Sakalavanassamanassa ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Taṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya. Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato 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 arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇ นั่ง นั่งอยู่ข้างลูกก็ได้ หรือว่านั่งข้างเครื่องสักก็ได้ มันเห็นครับ โยมสิถามก่อนนะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดกันเนาะ เอาขอแห่บั้งไฟนะเพิ่นเด้อ เมื่อได้มันอยู่ได้ ได้เลย ว่ากาเวมื้ออื่นเช้ากัน